Ie é bel da pitla for n cian y n giat, y perchël son ie for chersciuda su cun i tieres, y perchël son useda da pitla for avëi n tier a cësa, che ti muesse cialé lessù, l purté a spaz, y son for bel useda da canche fove pitla. Chëi che ie bele da pitli chersciui su cun n tier, sà ciuna fazion che chësc cumpani à sun l'ana. Per Maria fova i tieres da for cumpunënta fissa te si vita. Avëi n cian ie scio ganz bel, ajache canche ruves zeruch a cësa, po es for zachei che ruva a te saludé, y me sà, n cian ie coche n cumpani, che l capësc coche te stes, stes nia bën, per ulca l mostra afet, y sci, nes sention cun ëi, cun n cian, dantaldut cun n cian coche l mie, che ie bel grant, l capësc for sce zeche ne buta nia o sce l ie zeche de periculëus, po scumëncel a baië, y sci, n se sënt halt scialdi plu segures a avëi n tel cian a cësa, y l dà halt ënghe dassënn afet. Ali, komm! Komm, komm, komm! Komm, dai, komm! Komm, komm, komm! Ali, komm! Nëus on la fertuna de avëi n tel gran pra dan cësa, y n tel gran cian adrova n grum de lerch per sauté ulache l uel, y ëila possa jì ora ënghe da sëula, y po possela sauté tan giut che la uel, y la va te ruf a fé datrai n bani, canche l'à massa ciaut, y sci, ti sà ganz bel a d'ëila. Unfat sce tieres de stala, da pastura o de cësa. Dal neolitich incà ons i prim luesc da paur, ulache la persona s'à nuzà dla cunlaurazion cun i tieres. Per chëi che ie chersciui su sun n luech da paur, ie i tieres for stac na presënza fissa. Nëus son chersciui su cun n grum de tieres, bel via n Larciunëi fova biesces y vaces y vadiei, y mé m'à for sapù bel, sibe i gran tieres che i pitli tieres. Tante Paula à for n grum de giac, śën n ala mé plu doi, ma chësc fova na gran pascion. On for abù per i tieres, y śën on te cësa n cian, doi giac. Chësc ie Erwin, chësc on abinà sun streda, che fova scialdi amalà, y po l on tëut a cësa, y cun medejines l on varì, y po śën iel 8 ani che l ie da nëus. Da n valgun ani incà à Erwin giapà na sor adotiva nueva. Joy, na beliscima giata sacra dla Birmania, che ie scialdi omla y sta perchël gën deberieda ala persones y ai autri tieres de cësa. Chël on nëus messù sambën cumpré, paië per l giat, l ie n grum che critichea ënghe sta cossa. Po ester ënghe cun rejon, ajache i disc l ie n grum de giac che chier n cësa, na familia, y ciuldì messëis'a n cumpré un, sce l ie, tlo fossa bel assé giac. Mé che nëus on tëut sta dezijion, son jic n pue, po ester, sun l'otica ënghe, y ënghe sun la carateristiches che à chisc giac, y po on deciso de cumpré chësc giat, y se on nia pentì, ajache l ie dassënn da ulëi bon. Ma nia perché l ie Erwin nia manco da ulëi bon. L ie ënghe n giat valënt y da ulëi bon. Sci, l afet, l giat dà de maniera n pue autramënter, ajache l ie nsci pitl, l posses tò su y l posses smielé, chël ie n pue plu rie cun n tel gran cian, ma l posses ënghe tò te liet y durmì n pue cun ël, y chël ie zeche d'auter che n tel gran cian. N tier te azetea per chël che te ies y coche tu ies. Sce ne te ies nia pineda o nia furnida sciche l toca. O sce datrai te desmënces de ti dé da cëina, po iel mé che l te brontla. Nia coche l uem, che l uel scio for avëi dut pronto, y i mutons. Y canche n sta nia bën, ëi sënt chël. Da nia giut incà fej nce Olivia pert dla familia. N blot purcel, che maia n pue de dut, ora che carotes. Nsci nes conta Maria. Olivia viv ora Pozzamanigoni, n cumpania de truep autri tieres, ulache la se n sta na cana. Ie pudësse dì che n purcel ie belau sciche n cian, l chërdes, parul, l smieles, l se possa mëter sul fonz, sci, l à n legam belau sciche n cian, dijëssi. Ma l gran amor de Maria ie i ciavei, cun chëi che la à n raport scialdi strënt. Dantaldut cun si ciavala, Father's Girl, che vën vejeleda cun lezitënza y che ie nce si cumpania de scuadra pra garejedes de jì a bastin, sautan sëura i rëms ora. Ie savove bele for che jì a bastin tol tan n grum de tëmp, ma a mi sal tan bel che dé gën ca mi tëmp per fé chësc sport, ma nce nëus jon dalonc a fé garejedes, po nce adurvon magari 3, 4 ëures per ruvé a Milano, ma po, tipo, sce la gara va bën, ie son tan cuntënta che l se paia ora de jì tan dalonc. Per scumencé a fé chësc cun chisc uciei salveresc muessen n pue' cunëscer l ucel, muessen savëi cie che l ie. Y pona muessen cialé che l ie nasciù te na gabia y che l à coche prim bele udù na persona, belau bele dan che l à udù i genitores, per pudëi se servì de chësta manipulazion dl ucel che l cunësc nia de plu. Scenó daldò devëntel rie, restral for salvere, che ie forsci d'autri de plu. Roland Demetz se dà ju cun l zidlé falcons. N'atività che ie na vëira ert y che se damanda cualiteies coche pazienza y sensibltà. I falcons ie salveresc y perchël ie la interazion danter persona y ucel, dantaldut al scumenciamënt, bëndebò ala zibla. I falcons, de prinzip, lëura for contra te. Y acioche i feje chël che tu ues, muesses tu genau ti studië ju y savëi y pona reagì aldò nce tl drë mumënt. Me ie bele suzedù che l me ie mucià, po n iel stat per n 3 dis. Po ei 3 dis total nia plu sapù ulache l ie, total perdù l signal. Y pona scumëncia l lëur de jì a crì. Komm. I uciei da rapina se n jola per si cont. Ëi à gën la lidëza dl aier y dl'aria ciauda che i fej julé plu al auta. Ma i ne à deguna lezoles, y propi perchël ie la crëta l elemënt nia da pensé demez da chësta pascion. Te l lasces liede, che te es gën, y l ie n pont de dumanda sce l ucel unirà inò de reviers. Sce l jola ora, po vëniel corves, po vëniel magari n cër vënt che l porta ora, pona abinel nia plu aria drët per chësc zeruch, po canche l ie plu che tant dalonc, pudëssa vester che l se n mucia. Po l pierdes. Chësc ie n prinzip che me à eigentlich, perchël rati ie che l suzeda, che l sà figo a udëi lascé zeche liede, zeche che te ie bën mpurtant, lascé liede, y te chël mumënt che l ie liede posses mé plu speré. Y te chël mumënt speres y speres y speres. Y canche l vën pona zeruch, pona iel einfach n tel Gefühl che la persona oder che, dijon, l uel, l Wesen uel, sà, adrova chësc, zeche de mpurtant che te vën zeruch. Chësta ie na Erfahrung che eben l falconier possa fé. Chësc ie nce l kick, chël che te fej pona, te dà la sudesfazion. Cola, sci, po jons l ciancel bel. Ciao, bel. Y te tënie ca, tu. Po jons ju. Va mé ju. Po tl ciancel. Po jons ju. Jons via dala ciao, tu. A mi, ie rejone de me, per me me dala dantaldut pesc, perchël ons nce tlo fat chëla buranda de pesc, y la me dà dassënn cumpania dantaldut, y me dà chël che posse esprimer l amor che ie é veramënter per duta la natura, nia mé per i tieres sambën, no? Y perchël, la cëura, chëla à n carater vif, la ie dassënn maladëta, dassënn acorta y dassënn tacheda ënghe a la persona che sta daujin. Ja, mé bel. La cëures ie per Luis Senoner na sort de alter ego. Cumpanies de vita y funtana d'ispirazion per pensé do sun chël che suzed ntëurvia. Po ies via, tlo dutant, tlo éi dut mé tuc tum, perchël pudëssi dì, ma ie. Per Luis muessel dantaldut valëi trëi prinzips de basa per cie che reverda i tieres de stala. N tier, canche vede inzaul y ti cële ai tieres, chël muessa da mé ora, per mé, vester dantaldut omel, pona dëssel ënghe, canche ti cële, che l ie pasciù, che l giata assé da maië, y l dëssa vester nët. Ciuldì pa nët ënghe? Ajache ie vede truep sa mont, truep umanander, veramënter, y po vedi sënza a cialé la stales umanander, y sce vëije la vaces nëtes, o spezialmënter sce les ie sun pastura nscila, o tieres nëc, chël me sà for bel, ma sce i vëije plëns de merda y de chetum ados, o vëije sta stales che sta vaces ie dut da chetum oder zeche, dut nia nëtes, chël me fej a mi rie, genau sciche a cialé datrai n verzon che ie dut lascià jì, y nsci me sënti ënghe, chël me fej nia. L raport un cun l auter se damanda la dlaurela, ma nce la pazienza per les vejelé. L ie sciche sce la cëures sentissa na sort de energia positiva che les lieia a si paster te n liam de crëta. Ti jan nsci do var per var, unfat sce sa mont o ju per la costa dl bosch da Cudan. L tier, chël sarà for sinzier cun te. Y da la jënt sés mia mei. Y chël mperi dai tieres, donca nscila ulëssi datrai belau n tier. Scebën che ie dije for: i tieres muessen lascé vester tieres, ma mei i traté sciche persones. Ajache nëus son pu te na sozietà mumentan che l semea veramënter che i cians o i giac o i lievri vën tratei sciche jënt, i tieres vën tratei sciche jënt, y la jënt vën trateda sciche tieres. Chël me sà a mi n spavënt. Luis conta de co che l se n fova n iede pià da mont su deberieda a si familia per durmì te tenda. La cëures fova sambën pea, ma canche les ova capì che les ne pudova nia durmì te tenda, oveles scumencià a fé na tiotena ora de uni mesura. Śën éi pa ulù fé, me tò mi sach y jì sota n lën a durmì. Y pona me sons stat duta nuet bel chiet, bel star via per fonz, y po ovi una cëura da una na pert y l'autra da una na pert, che rumiova ite te mi urëdla. Posses te nmaginé sce é durmì, nia n'é durmì, duta nuet n'é durmì nët nia. Frëit ovi ënghe ngali, ma mpo me savovel bel. Y me sà, ie pa chël n iede zeche de bel. Che ie me sentive te chël mumënt la persona plu cuntënta dl mond. Da la cëures possen mparé truep tres si maniera de se astilé y tres si chiet sciamanich. L cumpani de Luis, Tone da Cudan, ti à ntaià ite te ciancel chësta paroles. Ce bel, Luis, la cëures nes nsënia tan de cosses da marueia. Ce bel che pudon mparé y ti rujené a chisc biei tieres. Unide y udrëis. Gudonse chësta tan auta cunescënza. Povester sons śën nce boni de les ntënder.